Azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Imi aṭas i yi-d-yessutren isefra n xalti Newwara n At Uberqay, ilmend n wayagi ssutreɣ-tt-id i tikkelt nniḍen i wakken ad d-tuɣal, imi isefra-nsen s wazal-is melliḥit, gerrzen, sɛan lmeɛna. Aṭas i iḥemmlen isefra-is, ihi nniɣ-d ass-agi snufkteɣ-tt-id i tikkelt nniḍen i wakken ad d-awiɣ kra seg yisefra-s. Azul fell-am a xalti Newwara n At Uberqay, tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍa-inu. Azul, azul a Musawi, yeɛṭi-k ṣṣaḥa. Azul akk i wigi i ɣ-d-ittwalin. Tanemmirt tameqqrant akk anga llan Leqbayel. Iwwiɣ-d yiwen usefru, ncallah ad wen-yeɛǧeb. Ad t-id-iniɣ tilisa, yelha leɛqel, ur sɛiḍ wara yawin akal laxert-is. Ixir kan win ara yeǧǧen si lḥeqq-is wala win ara inadin ɣef lḥeqq-is, ur yetteffeɣ ara ɣer tafat. Nniɣ-as: Iɣẓer Ubaqur yelhed, aɛdaw n Begsen d lɛesker yebda tiri. Win yesɛan tazmert yerwel, lmeɛdur yebda imeṭṭi, i yeɣlin di ccuhada. Taddart teqqim d lxali, isečča tiẓegwa deg yizmawen n tseddiwin. Tamurt d ixerban merra, ɛerqent tlisa, wehmen abrid ara awin. Anida-ten imezwura, ur iwin taferka, yak ad nruḥ mebɣir aɛwin. Ay atma, ssmaḥ yelha, akal ad t-naf deg uẓekka, ad ɣ-yečč i lebda. Iɣsan ad frurin, akal ad t-naf deg uẓekka, ad ɣ-yečč i lebda, iɣsan-nneɣ ad yefruri. Tanemmirt-nwen. Ad am-yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-im, a xalti Newwara. Tanemmirt s tussda. Asefru nniḍen, a xalti Newwara? Asefru nniḍen, qqareɣ-as: Azul merra d aḥmayan, anga llant teqbayliyin, yessi-s n Ǧerǧer ɛlayen, tajmilt akk i tbaqurin, asu d tmendilt d lfuḍa, d-nufa deg umezruy aqdim, asu tardift d umeqyas, tixellal d tebrucin, d tqendyar n leḥwacin, aggus-nkent d tisfifin, tin t-yelsan terna fell-as, mi d-ffɣent am tsekrin. Acu d tmeḥremt n leḥrir, tafzimt nnig teɛyunin, ay axelxal bu lmerjan, i cebḥent tbaqurin, zzin, leqraya, lecɣal, win t-yesɛan welhur yuḍin, ad isu segmi lɛinṣer, d lfeṭṭa ur nesɛi nnikil, ad isu segmi lɛinṣer, d lfeṭṭa ur nesɛi nnikil. Tanemmirt-nwen, tanemmirt s tussda, tanemmirt i Musawi, tanemmirt akk i Yimaziɣen anga llan. Tanemmirt a xalti Newwara n At Uberqay, yal awal s lmeɛna-s, lehdur-im ẓidit am tamment, ad am-yeɛfu Rebbi, yeɛfu i lwaldin-im. Tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍa-inu, terniḍ-as-d ccbaḥa i tedwilt-agi. Tajmilt ula d nekk ad tt-rreɣ irkel i twaqurin, i teqbayliyin anda ma llant, ticerfawiyin, timenṣuriyin, tiqerbuziyin, widak akk i ɣ-d-yezzin irkelli ɣef temnaḍt-agi n Yimceddalen, Leqbayel irkelli, s umata tiqbayliyin, i yecbeḥ yisem-nkent, timaziɣin, s umata ad rreɣ tajmilt i tmeṭṭut tamaziɣt anda tella, ma d tahuski ccbaḥa, neɣ d ccbaḥa n wawal, s teɣzi leɛmur-nkent irkelli anda ma tellamt. Ɣef tlisa daɣen tewwi-d awal xalti Newwara n At Uberqay, ɣef tlisa ad d-rnuɣ awal ɣef wawal-is, imi ad s-yeɛfu Rebbi, am akken d-tenna, yiwen ur yettawi akal yid-s, d akal d tanṭelt kan ara ɣ-yenṭel, yelha leɛqel, telha tegmat, lhan yidammen, ad ɣ-cerken, ad aɣ-sduklen. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ma yella ɛeǧben-awen isefra n xalti Newwara n At Uberqay, zemreɣ ad tt-id-awiɣ tikkelt nniḍen, imi d agerruj i tesɛa, awal-is akk d lmeɛna. Tanemmirt-nwen s umata, ma yella teɛǧeb-awen tvidyut, ur tettut ara tekkit ɣef j'aime, tkumantim, tpartajim. Tanemmirt-nwen s umata.